Bo khülüm. Kesa shaji bo lüm, tüba thsükhülu, shaji khinde bo mükheanshang. Tüba müyarünü, mütsa de kia du thsükhü, müyashang. Anebonü ki, tsak atsudanbo, müshakbo, tsak shang anebo de number one, müyashang nü beka, shu loko de, yam loko de, müshak de, tsu yek de, liwunü, tsingge de la kya ki. Tuje mo lobon nü beka, tanzi je kit lo mung jole, tanzi ranü, müyarünü. Tsak ranü yo je tsak je kamon, tüba thsükhü tanzi ranü ekdom strongly nü beka babu le nü, ke lobo cha thsükhü. Anebonü ki, müshak de, müyak bicha de, leader ro mung jole, i je nü beka ale nü, celebrate ke leader, ko zamba zambi bo. Cha ye tsa ju le la jambo thsükhülu, zamba zambo zambi janjanü, kia du thsükhü nü beka, le de leader da. Ala su ningchang le. Anam bale ne program ching ri ba no. Ki la su lam. Ko tu ni ji se ko. Program i ate de bi. De ba zan fellowship a yi. Mungu ngi kyok la da tu ji li lam. Ju ne. Zan nam bale ne mungu ngi kyok lo bu se de. Malong ja de. Le kyo de. Program atagak cha a kyam chi de. Zan nam bale ne bo kulu, zubang lo tu ji kyok si la. Zan ne. Chi kilo ko lüp lak bo kulu, zubang lo, tu ji te kak si la. Azan ne ne tu ne te bang, se do ji zin ne te bang, ji tu de, ju ne zan nüm bale ne, tu ji kyok si la. Ken de shlim cha zan program tangak le da. Tangak chang a kyam chi de lamba sang du ne. Chi, Sir Yangkimung retire teacher, ane bang bi ne. Ken lo ko de zan tangak u se la no. Amen. Yimi. Ala su yo te bu. Chong ki mo chi bu. Ane bo ne. Zan nan yi. Nan yi ala su. Ane bang bi ne te so bu ja mo ji. Ako de. Yu pastor na pa ko, de ko chairman pa ko. Che zan ke yi mo kong mo da. Tu da se ko zin je. Onü lümbe ke thsüko tsünjü thüne program ate kemi kiba kibu ching lo cho kyo ebe yo. Dedeba, chah drop ching, lümbi lo cho yo ko jiyo shang na, nübe ke lümbi lo cho yo tu te jibo lo ching tsün ba. Ba, de ko lo, samuda le le ba de ko lo, tak ba kele le ba chong mo zi de tsünjü, tu de bu le ba menda du cho de to de ko lo tsünjü. Chah yam ko le lüm, tu de de tsün na, tamba bu lo la ye ki bi se ong ki. Chatu dong de tsüko lo jam ne mako de nübe ka, tsu müsi yong müsi de nübe ka, nene müngu tsüna sam pi je, ko shim tse de mam da ye de. Jele de nübe ka de je zamba bu lo, yu, tsu müsi lo ko, yong müsi lo ko, thong ka li ri ko, de be jele leng je nübe time over su ba ma le nübe tsüko lo, le se de nübe ka shi tu, drop drop ching le le ba nübe ka zin je, samuda khali liba, bung khali liba, nungbe thamu ki ne se yong, yong, yong lak de mung kulu. Jelo le su da su se da lu ko le zin je, ma le lem du se de cha ji zin je. Yo le shu lu zu zu se da. Yo sa kan go de function ni da do ke ma se. De de be che zan do tu da men de se kulu. Ni zu lu go ne, ni committee lu go ne, si ki de ba ko. Za le ma so di. Ken de le jo se de, ba ken de le ki fellowship le le da du su ne. Che zan nungbe ke tu da le che. Fellowship lo la. Yo mo yo ne zan ba lu, zan bu le zan na ki. Ning de se kulu, ya cha ka di cha. Danzi rang nü lu tsü ko müyarü nü ye tsü ko shang ko ji bong ki. Ko shang tsü ye de tsu müsi yong müsi de. Lelen, lelen müsü nü ba chirap de li ro ko di ba. Jele lung de tsü ko nü ji tak le ba ko. Tu tsü ko nü ko le dang ba ye ma do la ru mung le li nü. Ana ye shi ko de yang de ko nü ba. Cha su lo le khen lo le li nü. Khen se se de tsü ko ji lo le li nü ma li de be le lung ju nü. Ni le ba ba le lam. Zu bung bu lung ba ma li de bu ba lam cha ye de de be ke tong cha. Cha drop chim si bu ni tu ni, ni zu lo zan no ke yi zan ham ko kong me ta de cha. Zan nung ba le lu ke tu ni che. Kyo ma zi ke myong di du kyo yong. Ta lam zak ki ba de go zan ke ki ba si de zan nung ba lo zu mu da no de go ka yi ne cha. Kyo ka le le na su yi nung cha ne ti mu de su da. Yong ko, he, samba si de. Festival shi meaning je tsün de bum ma de kulu. Za rang ma jim. Za ye de. Festival ye ama to kle di tsün de nge ke ku si de. He chairman nung bi na. Ane bo na, ane bo ma to ra ta. Za yong te fi ku. Su ba tu su ko je ane bo ma bum ji na. Aki ba ching she tu da. Müyaranü ni marang ba bo. Te ku che, che drop ching ni kamera nang. Te ku lu, che ki ke drop de ne kok, te bu le hok me kong me da, anam ba long a kan ji lam. Che zin de müyaranü du su bo che ku lu. Kyo da ya ke lo lo du che ku cha je, zan le yong. Ke yi ke, ji lu zu lu ning ze le no, a chung le tu ne ne me ne je. To mütsüde be to müyungde be la sede be yangki chang nengde münüm. Chajü sekulu müyaranü tu sübo chajü. Tsamba tsambu tsambi tsanji lanchangde sede lireko. Amüde jine lu bokhinü müyaranü tu sübo sekulu jojü ka ane baye ala toket kalem. Jodan jake lono. Simple tsaranü tulamde be. Tsakshang be tanzelem, manzelem, muzelem, manzoholem. Debe tsamba tsambe ne. Müyo chashe. He September 6 to 8 lolam tsüno. August kino ja kiji aji yongje mungje kamba sokode. Cho nu ke tanzelu loki sako, yamlo ba sako duskode. Jeran dusubo sekulu. Müyaching, akhode tsaksu dambo je tanzi. Müshiyakde. Tsingko ching tsaki yamle dale jo tsuba sha ruko kino, atana tiakba jang ye tsuba sha ruko de. Müshiyak jo je, tanzi shilo ki shing jo ne, müyaranü. Tsak tu boli de be, tanzi ranü tu ze kebo je jom. Jemung jo jo le nube ke. Shamba shambu, mungfi lu, achong chang nube ke. Tia je bo kelem. Kesa sha je bo lem, de be sekulu, cha je kinde be machansha. De be müyaranü, moto je kia du seko, müyaching. Anebo nü ki, tsak atsu danbo, müshiyakbo, tsak shing anebo de number 1, müyaching nube de, stu loko de, yam loko de, müshiyakde, tsu yekle de, liwu ne, tsingke je la kyaki. Duje mo loko nube de, tanzi je kit lo mung yo le, tanzi ranü, müyaranü. Tsak ranü jo je tsak je kamon, de be seko tanzi ranü ekdom strongly nube ke babu le ne, ke lo bo cha se, anebo nü ki, müshiyakde, müyak de ja de, leader ro mung yo le, i ze nube ke ale ne, celebration ke leader, wo zamba zambi wo. Cha ye tsa ju le la jang bo sekulu, zamba zambu zambi jan ja ne, kia dusko nube ke, le de leader da. Jojeba, kabu ku metse, luso nube ke. Ke yi sebe sangwu tang yam de. De ku sanglung jing yin de zene metse. De metse ku zambi zanji jing sho je se ku lu. Zene ba tu mena ba ke, kesa je ma de de li da no, du je ama do nube ke. Zene lo lam, kesa je bo lam, de metse ku se da da. Zambung zambi zamba zambe ko, ne bo lam. Le chapa kyanki le, de nube, chia ma de kia yo no du, le de liba bu se de. Se da, jun zan du ne men chapa, abam ho yong, anam ho yong, de be se ku du. Ajong ne nube ke, chang e la se de. Tanzi ranü, müyaranü de, le kino, du so nube, li de bo da, du so de. Bo me te yi, de mu le bo li de be se ku du, une slow le akyam se de. Müyaranü ye mo to, tanzi ranü ye mo to, de jong no, du so nube. Une to ku de, ya al su ke da, no. Küde la api yo function küde la. Mo la, mo la, ne kü chi, ya ne ba chi, chi chi mo la. Ani chi, ala la chi. Isa to ani mi ma ni chi ma sho. Ne de kala mi ni sho. Cho isa to. Thrünpuh ju, judüla. Lale, isa jubah ju, rijabah ju, clear la. Sho rümbe rümbo clear la. Na püpürü isa ju anihki ju müla. Na jumo isa bats. Wow! Wow!